Ateker me Kumam, mano bedo Kumam Gallery kede ango Uncle Steven. Tin otye kede welo wa ma wora wela duong' sana, mero yamone wa ng'ate ne bedo. So welo wa opoyo neno. Apoyo udide. Ango nyinga jogo otieko winyo, Uncle Steven. Meri in kono? Dem call me Smooth Kid Swagger. Dem call him Smooth Kid Swagger. Swagger. So pi mano no mano bedo stage name arabo ebedo nying motiyo kede me goch. Yeah. Smooth Kid Swagger. So Smooth Kid Swagger. Adie. Yame wa nying me ateker. Nying me ateker momiya mang'ere kede gire pacho, olwonga be Ebeu Nathan. Ebeu Nathan. Yeah. So ejaka ini o nyinge Ebeu Nathan itu pacho kucha. Di music Smooth Kid Swagger iwude nana. So Smooth Kid Swagger. Adie. Tin wan otye kan yamo kop amako music. Ken. So, Smooth Kid Swagger, yame wa ber ka iwuok iye. Kan ayai iye olwongo be Kalaki District, Kalaki Town. Kalaki Town. Yeah. Un jo me iye. Jo me iye. Do chalo, chalo. Kire ki chalo tye kamo lwongo Madie. Adie. Yeah. Pire tek sana. Pien to na chopa jo Madie da tye kan, chopa ng'a duong' ma ateker di da. Yeah, I believe gitye neno. Mano ber. Smooth Kid Swagger. Adie. In itye mwakini adi na? Na isawa na adonyo gire 18. 18 years old. Yeah. Menyuto be you are entitled to do anything, yeah, of this country. Pien itye an adult now. Yeah, I'm now an adult. Smooth Kid Swagger. Adie. Itie kede idwe adi, kede mon adi? Idwe pod ali kede, dako da ali kede. Menyuto be kano nil, nil, nil. Kano pod itye nil, nil. Ber sana. So back to music. Smooth Kid Swagger, itie na kede wer adi? Were ma atye kede tye were 13. 13. Yeah. Were 13 gi, igo gi single, single, ka ayam be single, single, udo in a piri ken, arabo collabos tye? Ago were single tye, collabos tye. Collabos da tye. Yeah. So collabos, in igo collabos kede alugin? Atimo collabo kede Stevo Doctor. Stevo Doctor. And Stevo Doctor en oketa music magege. Stevo Doctor Planner. Planner man. Aha. Chieng' magege ma adonyo i studio, Stevo Doctor en otera. Eko udo atimo kede Stevo Doctor were are, ako timo collabo kede Baby Walter, ako timo collabo kede D Rocker. D Rocker. Yeah. Mano ber. So an meri to be an tie wer anyen matimo kede epong'a moro moyai kede karachiel, amo olwongo Professor Aaron. Mam Professor Aaron do obedo dano moro chwiny ma me steering me music. Ya, kaka chwiny gire. Ber sana, chunya yom sana. Pien to awinyo be collabos da tie, mano udo nyuto amara. Ya. Akina jogoch ken gi, ken gi. Mano udo pire tek sana. Doko ameda meda, ango kena kena go. Mede unu do tiunu kede amara kinwa, kenwa, kenwa. So Smooth Kid Swagger. Adie. Iwacho na be itie kede mwakini 18. Igeo do goch di itie kede mwakini adi? Arabo igeo goch awene? Ageo goch di atie kede mwakini 15. 15. Yeah. Menyuto be 15, 18. Mwakini adi a tye diere diere kano? Mwakini Mwakini adek. So na itie music kan pi mwakini adek. Yeah. Itie kede were 11. Ber sana. Na tie wer moro me in imako ikom were go ma itie kede go, me na itwero mino wa acappella moro da iye? Tie, gin dedede tie kom wia. Dedede imaki wi. Yeah. Mi wa bobo ber acappella moro achiel, me twero mino kom wa dop ne sade. Bin gini cha, digi yeta, di uda beda chan. Dona na chako uda pude mori chako duogo buta. Ligin yang tam gi ya. Bin gini cha, digi nyera, di uda beda chan. Dona na chako udo lonyo gi chako duogo buta. Ligin yang tam gi ya. Kuri loko kopa winya, kai winya winya. Gwok kopa winya, kai winya winya. Ka odoko kop, be awinya winya. Ng'aw yamoni, ba winya winya. Wora ineno ni pire tek, ka in iworo jo, en amiyo jo wori da. Mara ineno ni pire tek, ka in imaro jo, imaro cha cha jo. Imaro piem kede jo. So, dine ber, mano obedo non-stop me wera adino. Ya, gidino na ong'won, I think ong'won nade. Piento wer mango da mako mango ang'eyo en obedo mano me kur iloko kop aloka. Awinya, kop awinya. Kur iloko kop awinya. Yeah. Ineno ayame bo be pat piento lia wer na ino. So mano obedo wer ni apiri, mano me kur iloko kop awinya. Yeah, mano lia wer na apira, mano collabo ma atimo kede Baby Walter. Ni bedo itimo kede Baby Walter. Yeah. Mano ber sana. So ejakait, mano Nathan. Atie do luongi luong me pacho cha. Ejakait Nathan. I mwakini adek me in di geo chweno kede mano music me Kumam kan. Bero nyo me in ineno do na? Bero atie da, ateka udo awoti na tot tot apat. Awoti no tie tot. So kare moro kenekene, like, wer me Kop Awinya no obedo hit. Obedo hit. Obedo hit. Like, i Teso region, Kumam region kede Lango region as well. So teka jo neno anena Smooth Kid to be, logo Kop Awinya cha eno. Jo yamo ayama be, won Kop Awinya cha eno. Won Kop Awinya cha eno. Eba. Yeah. Mano ber, piento. So ko mia udo abedo proud sana. Idi bedo proud sana. Yeah. So bero me in iudo ino kenekene arabo tie moro che da? And some ka money te bino, saa moro kenekene iudo ja school, be budo achala man, bia bedi show, mano sente ino. Eba. Yeah. So itie yamo na be iudo jo woti no, di be music, iudo ka some ka money. Some ka money. Di wok i music, mano ber, yeah, achievement ager sana. Yeah, di bobo bela sana. So iyamo na be itimo collabos mogo kede singles. Erume me jo me itimo kede collabos igono arabo tie neno moro me imito udo kede jo che da do podi kare li etie yei ni? Neno me timo podi mo collabos tie. Kenekene atimo step by step, li atimo gi chiel. Eba, alu, yeah, gini godo me chunyi te remo komi mielo amiela de kono itie kede i projects. Ya, i Kumam kan gire, podi apora timo collabos kede imieguna me Kumam gi, toto gi. Chamo kali ama ke ber, aro timo collabos kede jo wer me Kumam dedede. Dedede. Ida kodonyo, do atie kede gen be kare lia bor, aro udo collabo moro i Northern, aro udo collabo i Teso tuni da. Ya, te planning ma. I Northern but ngai no do? No, owek ber mano mano, 'cause still pura de running around in programs. Woi, piento iyamo be kur itucho winyo i dog ginen. Eba. So, epero por. Yeah. Mano ber sana. So iwinyunu, ejakait ne wacho be edonyo i music, doko adonyo mere music omiyo e jamini mogo da becho, iwinyunu eyamo. So atie udo keda peny moro atitidi. Inyo do mi in idonyo i music, piento iyamo na be idonyo di itie mwakini 15? Ya, music obedo talent. Ebedo talent. Ya, achako music sek di podi onywala anywala. Do kama ako geo ot kede i studio, obedo, ya, ako do ot i studio di do talent otieko chato. De chato. Do gire di udo pod atitidi, di udo amaro bedo wer wer nyogo. Ya. Koko da ikoko wer wer. Koko da koko wer wer. Eba. So achako music sek, ebedo just talent. So udo ekuta kuta chunya paka na isan. Eba. Music kuta kuta chunya. Ber sana piento iyamo na be idonyo do geo recording wereni gi. Mano di itie mwakini 15 me dongo. Yeah. So i mwakini 15 me dongo, tie udo epone moro me udo sente aneno bala kenekene twero bedo tek. Lia do ang'eyo, in di itimo benyo pi idonyo i studio. Piento ang'eyo lia obedo studio me pacho, obedo me jachie. Yeah. And you know things of studio obedo business. Idi iketo ka some ka money, ni oko keti mano i microphone, kodo gi ochanye koso. Of course, ing'eyo ba, in ing'eyo do, kare na udo apod atidi sana, gire udo udo sente mo tetek. So udo owado gambling, ogambling sente moro atitidi moro me iudo no. Itero ache studio, ache idi dong kede me agwoko komi. Do i gambling udo sente ben? Doi. Oluongi aluonga be Smooth Kid bia. Doi. Ang'eyo udo liamo oluongi be Smooth Kid, oluongi be Nathan. Bia be diko otie kede ginen moro. Program moro tie, bia be diko di ilia chuka sene moro. So tie. Studios mene me in itiyo kede, toto gi me woto were gi? Actually, studio magege obedo udo Golden Studio, Kaberamaido, di udo Samix en atiyo iye. En studio magege adonyo iye no magege. Studio me are oko bedo, udo ebedo Fire Records. Me udo Young Mark, producer me Lira, Young Mark Galaxy. Ebedo tuai? Man da udo tie Kaberamaido. Kaberamaido da. Aha. Then our studio ako maro tich kede, atimo wera are but Young Mark, ako kobo. Young Mark tie tuai? Young Mark na sani tie Lira, do udo kare no da ebino ekelo studio Kaberamaido. Okay. Yeah, me nyuto be toto me studios me in itiyo kede pi woto were gi dedede obedo Kaberamaido. Yeah. Ton man me Kop Aloka ni, Kop Awinya ni. Yeah, Kop Awinya ni do atimo kede Baby Walter ibut Samix nono Kaberamaido. Eba. Yeah. Me nyuto be studios me Kaberamaido tie timo. Yeah, gire timo ber gire. But ya ido i type me music ame iyaro timo. Me iyaro mito. Eba. And studio ma ako kobo iye nan sani do obedo Sky Records. Sky Record udo tie tuai? Sky Records da tie Kaberamaido. Mano da Kaberamaido. Yeah, producer Dennis. And now, wer anyen ma otimo kede Professor Aaron, mano atimo ibut producer Eric i Soroti. Producer ngai? Producer Eric. Eri. Yeah, mano, mano Soroti. Mano te Soroti. Me nyuto be wera nyien mi iyambe tieni. Mano da ti wiyamo. Yeah, mano da tieni ti wiyamo. Eba, do na were nin ka dano te mito udo. Dano na tie winyo wa kande wacho be, "Amito were jaka inu." Be toro udi tuai? Were na pi jo me tie kede smartphones. Tek de simu ni romo downloading. Iromo tiko downloading were na i mdundo.com. Mdundo.com. Mdundo. Mdundo. Mdundo.com. Werena tye Teso Vibes, werena iromo ti YouTube. YouTube nying mene? Smooth Kid Swaga. Dede de oko owudo werego. Ya, oko owudo werena te kuno. An kede te website achiel anyien, pi jo ati smartphones ong'eyo, mano Run for Beats. Werena te kuno da. Dede de. Ya. Mano ber sana. Ebedo gima iwinyo sana me wan tin riama kin kedi. Pien to iriamo kin wa ni ero mino jo atye oko go ng'eyo ng'ata in ibedo, yeah, kede jamin mogo atitino unique me itye timo. Nado do otye otyeka tyeka. Lia ng'eyo ara idonyo i music nini, tye jamin mogo atitino mineno abaro wi sana, me jo ka luongo be challenges ara bo pekere. Challenges tye. Tambo ber mino jo atye oko kuno da. Cepa ng'ata moro te mito donyo i music de kuya. Tine udo chance me winyo kop i buti. Anti, wan i Kumam kan. Otye kede radio stations mogo tye. So, ameli ati promoting wer me Kumam kita mitere kede. Eba. Kom paka radio me pacho, presenters Kumam, dole agi mito tuko were me Kumam. Pinyo omiyo liagi ni mito tuko were me Kumam? Wan le ong'eyo negi. Chechen kono gibedo complaining be Kumam artist lata timo were abecho. Do na sani, music otiko improving, dole agi mito tuko. So, en challenge ati eno, promotion, en ale ati ber. So, peko ati alo alowa obedo promotion. Promotion. Iwot paka DJs. Kata te gono tuai, kata te go club mene. Dia tie kede were me Kumam mi laptop mere. Do likero gono koda kada achiel. Ogo do were me tuai? Me mo bukui. Jogo go were mi Acholi no, mi jo Teso, jo imogo. Do were me Kumam dole ogo. Me liamo ogo. Ineno. So, ya miye tek pien to lia pod owudo ikweda moro ara niang' pinyo onono nomiyo liamo ogo. But ebedo challenge me iwinyonu. En e te yamo. Lia mito loko kop moro. Me chepa ko wacho be kop aloka. So, wacho be kop apire do tek sana en obedo promotion. Mano me music. An kedi ko udo shows na nono mogo manga bedi yagi. Aneno di fans ara bo ja winyo were wa. Liate maro mito di shows me Kumam timo. Te ka jo winyo be teams muski te timo show. Toto me jo likoro ti show. Mano do pinyo ka itamo udi kweda moro? Actually, ing'eyo jo Kumam gi tich kede wigi tek. Kumam tero gini niang'. Do bala bo Kumam ming'. Do le adi niang' chieme Kumam. Kumam do le niang' chieme. Mano di te para ro yambe gini ming'. Le te yambe gi ming'. Do bala ara gi ming'. Do bala bo gi riek. Pien Kumam tero bala gini riek sana. Le agi mito jogi. Eba. Nini timo show iwinyo jo yambi ka ko betak. Kumam mane anga duk be sende nasa ane. Na nasa ni. Amoso kono udo ginen gini ka me tu. Meta ka lolo, en la ya ya di kana kana da. Moso koto Chameleone ni ara ngai. Ara Eezzy koto oto. Eba. Dine Kumam anga duk sende na neno. Le atimo mano. Aso mano do duoko morale piny pien to ka dano ni koko me. Me kono pore do kiare mendera me goch. Malo de mi support cha. Yamo be do. Do gira amito yamo ne gi jame te neno wai sani. Oti show me artist me Kumam. Kiwinyo be Kumam otimo show kara moro, oti dis i show mere. Mega ki supporting en. Kur yot be pien, kur ligi yot be pien ing'e. In kur ipar ng'e ne ara kali kadi ligi ng'e. In ot kede chuny me supporting. Yot kuno. So na kiti ni ng'e kede be go were. Nyo ipore timo ne. En supporting en ot malo. So oti show mere. Imiye 2000, ing'e wan i kage polo keto wel me donyo i hall, wel me shows goda pole atek, 2000, 3000, ka do tek, 5000. Ikan. Ya, do podi jo le atye maro donyi era sana. Eba do show moro bilo timere, mamo ti Alaki, eh? Show moro bilo timere Alaki kana yang'o ja yang'a rabo podi. Show bilo timere. Mano ng'aina udo, obedo udi show ang'aina? Obedo udi show a Cool UG. Ya, ayuto bala mani dwe me 8. Cool UG kede Natty Blaze. Mano bero bedo show moro tamo kelo koyo moro bu jo. Ya, tamo kelo koyo moro. Do udo entrance tye siringi adi? Entrance udo te just siling 3000. Do jo ko pong'? Jo gero ko bino. Show no bedo twai, iya Alaki? Show no bedo All Season peno. All Season Bar. Ke bar moro kan bedo All Season. Bar and restaurant. Bar and restaurant. So mago da kede mago, iwinyonu. So kum, Smooth Kid Swaga, aoto do tieko program ni. Amoso tie kop moro imito yamo ne jo yo ku kanu, fans ni, ara itie kede kop moro ang'eya mimito gi winyo. Esawa ine twero yamo ne gi. An jatene no waisani di amaru, omere no support music me Kumam. Ang'o bala Smooth Kid Swaga, likaro ang'o da timo music? Bas. Iwinyonu, jaka itwi no, welowa ma wora mobedo tye kede, mano tini Kumam Gallery kede meru Uncle Steven. Ityeko belo ne wa kope amit, mogo cobo nate uka dano mo mito wot oko. Do ibedo ida mod ba. Ing'eyo kop ateni always munu duma duma bede truth is always bitter. Bitter.